Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī nei. Tei ʻō nei tātou i Huahine nei, i te tuhaʻa mataʻeinaʻa nō Faʻaʻie, e i ʻō nei tē tupu nei ia te tahi ʻimiʻimiraʻa faufaʻa nā teie pupu hoe Matairea Hoe, nō te faʻaineineraʻa hoʻi iā rātou nō te tereraʻa atu i Tahiti, i roto i teie hoeraʻa a Polynésie Première. E ʻua haere roa atu tō tāvini e fārerei atoʻa i te tahi taureʻareʻa nāna e faʻaineine nei i teie mau tamariʻi ʻāpī, Benjamin, e tā tātou atoʻa e faʻaroʻo mai i tōna mau manaʻo i teie nei. ʻIa ora na, taureʻareʻa nehenehe, e faʻaʻite mai atoʻa iā ʻoe. ʻIa ora na, ʻo Piahi Mana, e taʻata faʻaineine nei nō te parau taureʻareʻa nō Huahine, nō te pupu nō Matairea Hoe. I te mataʻeinaʻa nō Faʻaʻie nei. I roto i te mataʻeinaʻa nō Faʻaʻie, e. Mea maoro teie pupu tā ʻoutou i haʻamauraʻa mai? E, pupu tahito te, ʻua haʻapiʻi hoʻi mātou. Parau taureʻareʻa nei tō roto. Māuruuru atoʻa vau iā Manutea, nō tāna parau ʻite tei hōroʻa mai iā mātou. I te peretiteni ra i teie tāʻatiraʻa. Candy Isner, peretiteni nō te pupu tō mātou, e ʻāpeʻe atoʻa mai iā nā Manutea Owen. Teie nei, e aha te rahiraʻa feiā ʻāpī i roto i teie tāʻatiraʻa tā ʻoutou? E 20 feiā ʻāpī tāʻu e taoraʻa nei, poro mahana pae, mahana toru. Faʻaoti nei tā rātou haʻapiʻiraʻa. Fārerei mātou i ʻō nei. Tine, ʻoe, nō e mātou haʻapiʻi, ʻoe, ā rātou. E atu huru mea ʻanaʻanatae te mau feiā ʻāpī. E, mea ʻanaʻanatae roa te mau feiā ʻāpī teie nei. Poro mahana e, nā reira feiā ʻāpī tē tae noa mai ra. Tae atoʻa mai parau taureʻareʻa nō Fare, nō Fitiʻi. E tā, mea maitaʻi roa, e. E aha te mahana ʻua tupu te tahi ʻimiʻimiraʻa faufaʻa nā ʻoutou, e aha te manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahiti mai i roto i te ʻimiʻimiraʻa nā ʻoutou? E tā, ʻua faʻatupu mātou hōʻē mahana nō te tamariʻi, nō te faʻaʻī ra tō mātou ʻāfata, nō te mea tē tītau nei mātou e haere i te hoeraʻa Polynésie Première i Tahiti. E, nā roto mātou faʻanahonahoraʻa i tō mātou tāʻatiraʻa, e tō mātou vāhi, nō Faʻaʻie nei, faʻanahonahoraʻa. E tā, tupu mai te mahana, mea maitaʻi, mea maitaʻi roa te mahana. Nō te hoʻoraʻa māʻa, taoraʻa poro atoʻa. Te reira hoʻi, te reira atu, hoʻoraʻa māʻa, taoraʻa poro. Tātarahapa e te faʻa, nō te, i mea mai, moni iti nā tātou, nā mātou, nō tō mātou pupu nō te reva atu i Tahiti. E tā, māuruuru maitaʻi vau te parau taureʻareʻa, te parau tamariʻi, tei hoe mai te mahana, ʻanaʻanatae roa, ʻanaʻanatae roa rātou. Teie nei, te mea, ʻua nehenehe parau, ʻua ineine ʻoutou, parau taureʻareʻa nō te haere atu i te hoeraʻa a RFO. Nō te parau, mea ineine hoʻi mātou. Tei ʻō atu ra e mahana revaraʻa, e tāʻaroraʻa. Ia ʻite ia, ē. E mea mātāmua teie nō ʻoutou, te haereraʻa? Te mea mātāmua e teie nei, ē. ʻĀpeʻehia mai mātou nā Manutea Owen, e mea vāvā roa, feiā ʻāpī roa, feiā ʻāpī nei, ē. Te mea mātāmua ē nā mātou. Te manaʻo hopeʻa nō ʻoe nō te haʻamāuruururaʻa, parau haʻamāuruururaʻa nā. E tā, māuruuru maitaʻi vau te parau tamariʻi, tō rātou parau metua atoʻa, tē pāruru maitaʻi iā mātou, tē muri iho rātou tō rātou parau tamariʻi nō te tūraʻi iho i tō te, nō te hoeraʻa. E tā, māuruuru atoʻa iā ʻoe e tae ra mai. Maoti ʻoe e ʻite atoʻa ē tō mātou parau tamariʻi, tō mātou tūʻaro, teie nei mea maitaʻi. Tō mātou ineine Faʻaʻie nei. Maoti ʻoe e ʻite mai tō mātou Faʻaʻie, ē. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi Mana. Māuruuru.